Djavadjavay a mapuljat, na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjemeneman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 26 a sulatjan, imaza i tua 1 a kalan patje 28 a kalan. 箴言26章1節到28節。A zemenger tua mangulu a caucau, namaya tua semulat nu kalazalangzangan, tua qemudjalj nua kalainuman, a inika sedjalep a mamaw. A pinaqetelengan a kemuyas maru kerilj katua ciulat anga a mipereperep, a inika makaya paselapay tua caucau. A venlat sinvelat tua ligi, a suem sisuem tua ruba, a djukul sidjukul uta tua mangulu a caucau. A temavela tua na penungul a sinikivada, namaya tua na kivada a caucau a pasa mangulu. Tevelau a mangulu a caucau tua ngulungulu a kai nimadju. Nu maitucu kikemeljang a na kivada a caucau tu inika macaqu timadju a paqulid. A patukulj tua kai tua mangulu a caucau, namaya tua kingedruq a kimadju tua kula, a kemavukavulj tua sikipaulan. A siniqaivu nua mangulu a caucau a katjecaquan a kai, maru caucau a djemavadjavac tua na mapilay anga a kula nimadju. A zemenger tua mangulu a caucau, namaya tua pinavengetjan tua kudrakudral a qacilay a vaceng nua tevelatan. A siniqaivu nua mangulu a caucau katjecaquanan a kai, maru mapulaw anga a venlavenlat tua caucau a semadjuydjuyan a kasiw. A tjauki a pinumayan a papusengsengan tua mangulu katua semalivalivat a caucau, uri masimpu a sepacapilj a marka salasaladj a mapuljat. A mangulu a caucau, nu kemudanga sepasaliw sakamaya, maru vatu anga a cikelen sa kani a siniutjaq nimadju. Na pacun anga sun tua na mipuvarungan a caucau? A mangulu a caucau, tjaizuanan a puzangalan tjaimadju. A mavulaqut a caucau i tjumaq sakamaya sa kinemnemnem a paqateleng sa ivuivu, izua a rumali a kening i kadjalanan, izua uta a uqaljay a kening i qinaljan ayaya. A mavulaqut a caucau kipavavelialiat i qerengan a maru a siqeljevan anga a mapidapidapidapid. A mavulaqut a caucau tematalj tua lima a pasa kadrapang. Au, nuka temumung a pasa angalj pakautela uta. A mavulaqut a caucau tjapuvarunganan aken tuazua manpitju a caucau a na talangtang a sipatatevelavelan ayaya kinemnem. A kikarivuan tua neka nu capil nimadju a pacugan, namaya tua vaik a piningipingi tua calinga nua vatu a semengasengap a i kadjalanan. A venca tua laidiidi, malikalikay aken sa ayayanan, namaya tua masingkingki a caucau a kivangvangvang tua sipacacay a turivucan. Nu neka nu luel, maevut a sapuy, nu neka sinisanpavalan a kai, meneka a rivurivuan. A sipakarivuan nua rupakarivurivu a caucau, namaya tua tuluen tua idung tua sapuy a pasapulungelan. A sinisanpavalan a kai maru sanguanguaq a djamay, sanguaq a pasangaden sa ramedi. A inika kinasivarung a kai, maru na seetit a djilung a pinadiravan a venavavan tua ging. A na minguanguaqan a caucau ivu tua nguanguaq a kai a imila tua na pucimed a varung. Palemek a na sulapel a kai nimadju, ljakua maya masalu, ayatua a varung nimadju, sinpeluan nua pucimed. Palemek tu maka'ila timadju tua cimed a i varung, ljakua tjara pacun a tjuruvu a caucau tua na semava'ar a kinudan nimadju. A na pudringay ki tjidringay a kimadju. A na remu'u tua acilay ki timadju a matjuktjuk. A lavecaveca a si'aivuan pa'edep tua pinucimedan a caucau. A kemadrakadra a si'aivuan djemaul tua siselapayan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, maya ta pa'eteleng a malikalikay aya. Saka aicu imaza i tua katjecaquanan a kai pacun itjen, aicu a na vinecik tjayaw, papaulingaw tjanuitjen a mapuljat tua tja si'aivuan tua tja sikudan tjayaw. Namaya imaza i tua katjecaquanan a kai imaza i tua 10 a sulatan imaza i tua 19 a kalan a ivu a matucu. Nu tjaliaw a kai, tjamadjele a sepasaliw, a maka eceng tua angalj mavan a puvarung a pa'ulid. Aicu kai nua Cemas. Saka namaya uta imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 15 a sulatan, imaza i tua 23 a kalan. Azua a na pena'ulidan a si'aivuan papulevan, azua na penacengcengangan a kai nanguaq aravac. Aicu kai nua Cemas. Sa aicu a kai tjayaw a sinipapaulingaw a nakuya kilikayan, a namapase'etj tjayaw a sinipasemalaw tjanuitjen, a imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 26 a sulatan, imaza i tua 18 a kalan patju 19 a kalan, aya pasemalaw tu a venca tua laidiidi, malikalikay aken sa ayayanan, namaya tua masingkingki a caucau a kivangvangvang tua sipacacay a turivucan. Aya pasemalaw tjanuitjen tucu a mana sinipapaulingaw tjanuitjen. Sa palemeken izua caucau a ivu, tjitjen a caucau miaravac a na mapase'etjaravac. Nu malikay inika makuda, ayaya matazua pasemalaw. Ljakua pa'ulidangatan aicu a namatucu a malikay inika kasizuan tua mana nanguaq tjayaw. Sa aicu a puvarung a pa'ulid a puvarung a caucau kemeljang tua aicu a kai a picul tjayaw, tua kasizuan tua nanguaq kata nakuya. Saka tjara makaya timadju a pulingalingaw a pasaselunganguaq tua siaivan, saka namakaya a inika malikay a pa'atelen tjayaw. Saka a ita karan palemeken nu a su silikayan, palemek u mavan a kasizuan nua kilukuyan nua caucau. Saka ta masanliawliaw a manasi sevungan tua pauran tjayaw tua aicu a nu ika tjen a kipapaulingaw tua tja siaivuan a penatelengan a limikay a ivu tjayaw. Aicu mana sini kipapaulingaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a tja kinitulu a kai. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen. Saka nu izua caucau a ivu ta inika siaivuan a kai a malikay. Aki sun a rimakay na sulapel a ivu a pasemalaw tu ika sun a na tingelay tu aicu a namatucu a silikayan. Aki mavan a tjakudain, kinamatucu numaya, ayaya sun a kinemnem, saka tucu mana sinipakinemnem tjanuitjen, tua mana ru tja sikinemneman, tua mana tja siaivuan, tua mana tja silikayan, aki nanguaq, aki nakuya, a su kinemneman, aya pasemalaw tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a ru tja sikinemneman, saka kainuli. A tjalja puvarungan a nia Kama i tjalivavaw. La su pinavay amen tua namakay amen a na papapilipili tua mana kaulidan a nia vinarungan. Laika mana penatelengan a ivu tua inika nanguanguaq a lavecaveca a kai. Laika mana penatelengan a malikay a tua ivu tua inika silingan a kai. Manu su tja saliw amen tua aliali, tja saliw amen tua su mana su ngadan. Saka malimali Cemas a tucu a kadjamadjaman a su sinitulu, sinipazazekatj tjanuamen. A uri namakay amen a secalinga, saka nia pa'enetjin sa nia pasusuin. Sana masizua tua nia kinalingkilan tua nia siaivuan na mapapaulingaw, inika menatelengan a malikalikay a ivu tua ru sipacacay nua caucau aya ken a kiqaung. Malimali, malimali aya ken a inuli pakata su ngadan ni Yesu Kristo. Amen. Malimali, tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a na miselaselang a semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Masalu aken tjara kemeljang itjen tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas tucu a kadjamadjaman, la tjen a na pa'enetj, saka tja gagauvi, saka namakay tjen a na tja kemeljang tua sikinilangan nua Cemas tjanuitjen a mapuljat, saka malimali, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。